Pagi-pagi ko yo lamak berlatih vokal sambia manono kopi. Ndeh, yo lamak kopinyo. Raso aia banda. Jadi gitar dulu. Oke, selamat pagi semuanya di mana pun Anda berada. Baik yang di rumah ataupun yang sedang menonton televisi 2 inci. Saya akan membawakan sebuah lagu kesukaan saya yang saya petik di parak saya sendiri, yang berjudul Sembarang Tuduh. Iwa peye, iwa peye, lagu kesayanganku. Iwa peye, iwa peye, sedang apakah dirimu? Ku harap kau mendengar. Oi, oi, ayam den lape. Oi, oi, ayam den lape. Hei, babelok jalan maju mundur. Cantik, cantik, pasimpang jalan kiri kanan. Diuruik-uruik kalua kantuik paun sakali. Oi, oi, ayam den mati. Oi, oi, ayam den mati. Oi, oi, ayam den mati. Adek ang Pono, bantuak ayam talulua sae nampak di den. Eh, waang mangadu sae Madun. Lai jaleh den kini ko latihan vokal ko ah. Mantap kan? Oi, mantap. Iyolah, Mak Pono. Kalau taranga di ayam tu ah, Hah? aturan batalua ayam, Hah? jadi keguguran ayam. Eh, batu, cimeeh Madun. Indak mancimeeh do. Tapi bantuaknyo ado visi dan misi di baliak tu nampak, indak? Iyolah, waang kan ndak tahu, Madun. Aden ka mencalonkan diri menjadi wali nagari. Ah, baa dek waang kiro-kiro, Madun? Ha, itu iyo mantap lo tu mah. Mantap kan? Mantap. Oh, iyolah. Tapi kalau untuk menjadi seorang calon pejabat, Hah? Indak cukuik sekadar bakapandaian manyanyi sajo do, Pono. Selain manyanyi apo? Harus pandai awak pidato. Pidato? Ya, lai bisa ang pidato. Kalau itu yo ndak pandai den, Madun. Ha, kalau nak pandai ang, lai amuah ang den aja pidato. Lai pandai ang. Kalau soal aja maaja, ang sarahan ka den. Pakai kupiah lu, Pak. Ah, jadi. Ha, ya. Apo caro? Cubo ang bajalan dari situ. Ah, jadi. Aden sebagai MC ya. Hayo. Hadirin, mari kita sambut kehadiran calon wali nagari Kampuang Teleng, yaitunya Bapak Mak Pono. Baa kok jo apak-apak den lah ang bao kamari. Ndak ado den mambawa apak ang. Mukasuiknyo kan, kalau pejabat tu tentu panggilan awalnyo tu Bapak. Nio jadi pejabat ndak? Iya, iya, iya. Cubo maju, maju. Indak bantuak itu jalan ang, itu bantuak sirangkak patah kaki nampak di den. Oh, ulang liak. Ulang liak, ulang liak. Baiklah, kita ulang baliak, kita panggilkan paja tadi, yaitunya Mak Pono. Dengan jangkauan tangan 15 sentimeter dan berat paruik sakaruang goni. Ang kecek an petinju den, nak? Suko-suko den lah, ang ka baraja ka indak? Oh, iya, iya. Kini, aden yang mambacoan pidato. Aden memperagakan. Ah, lip sync caro urang kini. Ah, jadi. Lah, siap? Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baa lo ang jawek salam den, tapi waang lip sync. Lupo den. Oke, lanjut. Hadirin, ibu dua, bapak dua yang terhormat. Kok ibu dua, bapak dua, baa ko? Mempersingkat kato-kato. Hah? Ibu-ibu, bapak-bapak, itu mukasuiknyo. Oh, ya, ya. Saya ini adalah orang kaya. Nih, lihat muka saya. Kayak waria. Memasak pandai, mencuci pandai, manga-manga den pandai di kobok. Eh, lah jadi bencong den nah. Dulu kan iyo mah. Itu kan dulu. Kini? Tetep. Kini itu yang salah den. Kok ka jadi bencong, kok ka jadi bilih. Ang ka baraja pidato ndak? Ah, kok ndak, pai den lah. Iyo, iyo. Ah, kini ang ikuik an den baliak. Kalau orang kaya, makanan yang bergizi. Empat sehat, lima sempurna, enam kekenyangan. Eh, lah malasuik lo iduang den. Kalau pagi, saya makan daging ayam. Kalau siang, makan ati ayam. Kalau malam, saya makan cirit ayam. Enak sekali. Itulah bodohnya saya. Eh, ado lo ang kecek an bodoh den. Bilo lo den mangecek an ang bodoh, tapi waang yang mangecek an ang bodoh surang. Eh, yalah, yalah, yalah. Ang ikuik an jo lah den. Jan ang protes jo. Manga lo ang tiru den batuak, aden sabana batuak ko. Tapi kecek ang tadi den mamparagakan apo nan ang sabuik an. Iyo, ndak sadonyo harus ang ikuti doh. Aden batuak sabana batuak. Eh, iyo. Kironyo waang ndak mangaja den pidato doh. Waang mangarajoan den. Ang kecek an den bodoh gai, ang kecek an den bencong gai. Ndak jadi pajabat den nanti lah. Ndak paralu den doh. Eh, kalau jadi pajabat, ndak buliah pambangih doh, Pono. Ndak nyo piliah ang dek urang beko. Ndak dipiliah nanti. Eh, manga kalian tu, mamakak, gigi den sakik, iko nan ka lamak dek kalian, ha?